Echa Akashvani Itanagar. Shola puchi jiholoke asuli ni etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. India me ati heta topane o technology jone a engineer anamrume tando ehimi hi egatune inu mambrau kia ihu kapi machinu. Shola puchi jihu yu machini Rajasthan machi Pokhran apilikune Smiling Buddha amumane nuclear abochi aidone inu mambrau khe khinihu iyu machinu shola puchi jiholo kene jiholo so machini. A mane nuclear abochi ga jiga scientist anamrume aroga bada ne Prime Minister Narendra Modi me etani National Technology Day ini enaga machini la hegada ahoga. Naharlagun machi TRIHMS tamako mane echahone ehendo iyolo machi mingi ge IVL chi PTCA operation ega bacha he ngo khuwa babdane Chief Minister Pema Khandu me Naharlagun ne ikisa angioplasty jo nali nana egane chaho liba ejari ge mingi mu ali operation ega badane Chief Minister me lagada ahoga. Nyishi mu me asi thuga jachi pua ini gabane Nyetam Thamsar Dukum akha aidone a chi pua nosha ajitela chi buni Itanagar mane ekega ma Home Minister Mama Natung me athu bada ahoga. A program mane Nyishi mu me isi inaga ja culture yechu buji gawi bidane Natung me lai bada ahoga. Buni West Kameng District Rupa atikone bui anyihu kheni lena ba, Kyorugi done bui holoke lena ba, Poomsae State Level Taekwondo Championship akhaga mane Arunachal Pradesh machi Sports Authority of India SAI haro me huluyu gold, tahro silver done manga bronze medal anegane championship anega bada ahoga. Ayandogoma Capital Complex me holahor gold done anyihu silver anega bama ho. Sange Lhaden Sports Academy me holoma gold, holoma silver done khini bronze medal anega badane Arunachal Taekwondo Association General Secretary Likha Robin me la hoga. Anyihu district done kapi school machi ma tarhone asuru kani me anambo me tang baga ba championship akhandoga machini Kalaktang MLA Tseten Chombay me karu heta shaya bane Arunachal Pradesh machi Taekwondo Poomsae tangya me atika uta ba me pramba egai ba athuji da lai ba da ahoga. Amaho a championship mane Leparada district machi Dokir Basar me kapihu kani kg antongo chi emaga mane gold medal ane aidone Best Kyorugi Female Athlete Award hanga bacha he pramba bidane Basar MLA Nyabi Jini Dirchi me lagada ahoga. Assam Tezpur machi NCC Group Headquarters koko mane 1 Arunachal Pradesh Battalion NCC me buni Mekdong atikone huni gabane Combined Annual Training Camp akhandoga bada ahoga. NCC alambo me arunga thu changa iwe imu la newe jo tango iwe aidone atika khepa akhaku we chipua training ahito bada la hoga. India me kapihu kapinopa etani ho ane Gujarat machi Gandhinagar mane Asian Weightlifting Championship huwa maga akhap pulam bada ahoga. Echala puchi jihulu machi niliba akhagai bawe emagama anyihu iyu ati machi mau iyu hu waya me ema bega muda ahoga maho aya mane abe Commonwealth Games done Asian Games tamagama ema beya imu kejiga oda laga. Peyando hu waya imu aheya atima India, China done Sri Lanka me hu waya imu hola hota ahega bama ho Chinese Taipei me hu waya imu holoma ahega bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dabai.